Re' Poqomchi' Molaab' reh Molaab' Mayab' Chii' reh Paxiil i riyuq'eej taqe aj Poqomchi', jarub' kitz'ihmb'aam kiib' pa riman i Poqomchi' Molaab' reh peet nimlaj moloj iib' narib'anariik chi riwach i haab' wili. Re' nimlaj moloj iib' narib'anjiik chi riwach chi 24 q'iij reh poh agosto ayu' pan molb'al iib' Los Pinos reh Ecocentro La Montaña pan tinamit Munchuh. Naritohq'iik on narip'uhtiik manlik 8 k'ahm reh wahq'eq eh narikuxiik ponoq 16 k'ahm reh ixq'eq. K'aleen haaw. K'aleen tuut. Wili naq ahuuj. Ntiox aweh tuut. Wi la' ma' xponik ahuuj reh yuq'unik, ma' kapaj, tiponoq ru'um noq wilkaat pa ruman. Chakuy, chak'am aDPI eh rajlb'al aNIT. Tiquyej taq pan peet nimlaj moloj iib'.